Kina we e-apedizing gawin etta wi-debenemiing Anishinaabemowin. Owe awe nooch epitendagwak biinish Anishinaabemowin aabajikaziing. Anishinaabemowin biinji e-aawing miniwa madiziing endso-giishigak. Kina we kata chitwa, wewena da shamdan kata. Kina we e-apedizing gawin etta wi-debenemiing Anishinaabemowin. Owe awe nooch epitendagwak biinish Anishinaabemowin aabajikaziing. Anishinaabemowin biinji e-aawing miniwa madiziing endso-giishigak. Kina we kata chitwa, wewena da shamdan kata.